جیکب آباد میں گرمی کی شدت اپنے عروج پر پہنچ چکی ہے۔ سورج آگ برسا رہا ہے اور دن بھر گرم ہوائیں چلنے سے نظام زندگی بری طرح متاثر ہو رہی ہے۔ درجہ حرارت 50 ڈگری سینٹی گریڈ سے اوپر جانے کے باعث شہری گھروں تک محدود ہونے پر مجبور ہیں۔ شدید گرمی کے ساتھ ساتھ کئی کئی گھنٹوں بجلی کی لوڈ شیڈنگ نے عوام کی مشکلات میں مزید اضافہ کر دیا ہے۔ سائیں، بجلی حوالہ ما شوار بدائیناں تہ تمام سخت عذاب کد اوشتا بجلی والواں۔ ہر 2 گھنٹہ، ادھ گھنٹہ بعد گھنٹہ گھنٹہ ٹرپنگ، روزگار ختم، روزگار تمام باز مشکل میں دوشتا، بجلی بند بھی گئی سائیں۔ حقیقت ہمیشی 24 گھنٹہ بجلی بند، 24 گھنٹہ ما کل 6 گھنٹہ، 7 گھنٹہ بجلی ملے، باقی بجلی غائب۔ ہما لوڈ شیڈنگ و بلا کا انتظار کندو تہ جان بجلی آختا، اگر بجلی آختا تہ 10 منٹ حالا بعد ٹرپنگ کرتو۔ ہمیں پریشانی دیں بجلی دیں، اکھے تھاملا روگے چھے گا۔ بل حد ودیک آگا، نی بل نہ دیما دیوں۔ ما رحمان اپیل کھنا وری حکومت پاکستان وقت حکمرانان سر خدا را کہ مئے آئندہ نسل واسطہ سر کو پلاننگ دنے۔ بجلی کی لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے 90 پرسینٹ تو کاروبار تباہ ہو چکا ہے۔ ان کا پتہ نہیں پڑ رہا ہے کس وجہ سے یہ لوڈ شیڈنگ کر رہے ہیں، اور جتنا بھی ہو سکتا ہے اس پر قابو پایا جائے، اور گھریلو صارفین جو ہیں، جو بل دیتے ہیں، وہ تو ہمیشہ اذیت میں ہی رہتے ہیں۔ توهان ڏسو ته جيڪب آباد ايشيا جو گرم ترين ضلعو آهي، 24 ڪلاڪن مان، مان چوان ٿو ته ايئن سمجهه 20 ڪلاڪ بجلي بند ڪئي وڃي ٿي۔ واپڊا جي هاءِ اٿارٽي کان، سي او کان اهو مطالبو ڪنداسين ته في الفور جيڪب آباد جو، جيڪو ايشيا جو گرم ترين ضلعو آهي، ته جيڪب آباد جي اندر جيڪا لوڊ شيڊنگ آهي في الفور ختم ڪئي وڃي۔ طبی ماہرین کا کہنا ہے کہ شہری غیر ضروری طور پر دھوپ میں نکلنے سے گریز کریں، پانی اور مشروبات کا زیادہ استعمال کریں تاکہ ہیٹ اسٹروک سے محفوظ رہا جا سکے۔ حقیقت یہ ہے کہ جیکب آباد ایشیا کا گرم ترین علاقہ ہے۔ جیکب آباد ویسے ہی گرم علاقہ ہے، 52 ڈگری سینٹی گریڈ ہو جاتا ہے، اس لیے میں عوام کو گزارش کرتا ہوں کہ ٹھنڈی مشروبات پئیں، کوشش کریں کہ دوپہر کے وقت اس میں گھر سے باہر نہ نکلیں، پانی کا زیادہ استعمال کریں جتنا ہو سکے۔ انتظامیہ کی جانب سے گرمی اور لوڈ شیڈنگ کے مسئلے پر مؤثر اقدامات نہ ہونے سے شہری شدید پریشانی کا شکار ہیں۔ محکمہ موسمیات نے رواں ہفتے کے دوران جیکب آباد میں پارہ 55 سینٹی گریڈ تک چھونے کے امکانات ظاہر کیے ہیں۔ شہریوں کو چاہیے کہ گرمی سے بچنے کے لیے احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ وش نیوز، جیکب آباد، سندھ۔